Hai salnam sakantikon, ia gitalgipa videona. Da·alde namen kusini katta, namen aiao agakpil kusi ong·enga. Indakgipa stageko anga ga·dapna gita anga ka·dongjachim. Indiba Nokgipa Isol angna chu·sokaniko on·aha. Aro na·simang sakantian angna support ka·aha, angni bi contentrang namade ong·jachim. Na·simang namen support ka·beaha. Aro na·simangni support ka·anichi, na·simangni angni videoko visit ka·anichi, likerang, sharerang ka·anichi, indakgipa stageona anga sokdopaha. Ia stageara ba ia chu·sokaniara namen kusi ong·a, indakgipa stageko anga man·a gita ka·dongjachim. Content monetization setup angna sokaha. Unigimin content monetization toolsko angaba man·paha. Unigimin jawarang gita content ga·su ga·suako, badeba namgipa baira ong·gipa biaprangko aro ga·suako videorangko na·simangna tariatna gita man·jagenchima, na·simang chakchike angni je content upload ka·arangko na·simang chakchike niemingna angna namen support ka·beaha. Na·simangni chu·sokachi, na·simangni support ka·anichi anga mande ong·paha. Unigimin setup ka·kuja, attamrango aita setup ka·naba donga. Unigimin ia pringosa anga namen Facebookko open ka·e niatoa nikaha. Unigimin kam ka·na, noksul songsul kam dakenganigimin kam ka·na re·angjokchim. Unigimin kam ka·a sokbae da·o saljatchisa niktaijok Facebook open ka·a, da·si pringni good morningba ra·na gita na·simangko man·kujaenga. Good morning aro salnam. Angni gital video niksokujana kingking na·simangko sakantikon Isol gisikni gita be·enni gita an·seng baljokao dilchina. God bless you, all of you. Thank you, my followers, my AP friends. Thank you. God bless you, all of you.